Berembe idam jadi penganten? Oke. Maling, Bu, aku. Oh. Lagi sini dia berarti. Udah tahu nggak wawancara ini? Yo, guys. Ini ada jorok dari pelaku nih. Maling aja ketua dulu. Berembe. Berembe idam jari maling sih? Bisa jadi maling. Ndeq kuah jari maling itu. Apa ya? Jadi? Penadah. Oh. Hebat. Maraq unina. Saya takut araq nini, wah, takut araq nini. Wah. Penganten ini lah, dia udah nggak penganten ini. Nih, penganten ini, geng. Penganten mama. Mama, penganten mama. Nomor 7 lu anu, telepon. Nah, kita. Ya, rokok. Korok. Cek nyuting. Kira yang merariq sama Mutar. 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 Hah? Oh, Mutar. Naal di malam siang. Malam siang. Nah, jadi merariq. Wih, lah merariq Naal. Iya, rampak amaq Mutar. Nah. Tapi nak kata jawab kan, no? Ditahan. Bukan negara penuh. Ri masih leq Gerung baru. Gerung. Dia mentoaq. Gawean. Nanti. Hah? Angkat beli enam jam. Berembe. Itu yang pemajang buat kayak komentar lagu. Bisa jodoh. Hai. Pas gedak aja besi ya. Wah. Aduh. Ini. Oh. Ih, ndeq kedek ndaq dengan kan. Kok ide udah kedek. Ndeq panas kentok. Endah. Semawa buat siapa ini? Buat Abang Mustamin, baru nikah ini, guys. Time right here. Kang Mustamin nih, merariq. Ramadhani, Pandi. Semawa buat siapa nih? Hah? Nu penganten. Nu ya penganten kita ini. Gerah, orang tadi bambu. Bukannya udah nikah? Nyana nani wah merariq nih. Dia nih, Pandi. Dia. Apa mana? Dia. Ayo. Kedah, bocor bumbu. Kan sampai pada kedah ini. Anu terang padoh neq pun liwat lalu anu. Wah, telepon muni langsung, pira kali telepon. Jatuh andi itu bisa langsung. Barang lah. Bukannya dulu. Iya, nikah lagi dia. Vokal Temu Karya. Ie merariq nih, guys. Jaring nih. Nani ya. Lah, mentoaq nampak nyendua nih. Hah? Nih, balu kita ini belum menikah ini, geng. Kupi tu. Sibuk kena ibu Daldi. Aduh, ada syuting-syuting kemana kan, Dek? Dua dong. Eh, kudoin nani. Oke. Dari nak mutiara. Satu, geng, bukan dua. Yang kane balik dengan Mesari. Oh, kira ini. Nah, nah, nah. Bukan, geng. Baru cerai. Nikah lagi. Masih hari nak? Sehat. Tu daun. Tu balik. Mbe sekeqmu? Sekeq tu, sekeq tu. Dalam. Ni ada kubur, kubur ni. Nah, mangan julu ne, nah. Kalau yang berembuk, no. Tapi rokok. Kau nak ni. Ini nak kau pede. Gelap dulu. Ruangan anu. Kunjung magbetan anu. Guru Mustamin merariq ke Zainal. Iya, Guru Mustamin merariq. Ani ndaq dengan bale ni. Kata maling macam. Enak ya kalau laki-laki kalau udah cerai cepat nikah lagi. Lagu yang mau 10. Cobain aja, Bang. Jangan cerai, nambah-nambah. Bunyu. Agak gini. Meh, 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 meh. Hello, guys. Enak ya kalau laki-laki kalau udah cerai nikah lagi. Uli, jaq uli, uli, uli. Telepon ndeq ngangkat, geng. Nah, dia mah baik ni. Dad, Dad. Nih. Ini para bujangan ini, belum kawin ini. Enggak, pada satu meja, pada yang dengan ini. Ada yang panjang-panjang. Baru no. anak manuk. Dapat kan no. Biasa jero ada seput. Boleh nangka kan anu dia dia ya. Nyambut no. Hai, lepas mana benda ni? Pelai ni. Pot anu meneq super. Aneh-aneh, kuping dulu nih. Ni penganten ni macam lain. Penganten saq mama no besoq nain suruq no baruq isin beseraup ni saq batal-batal ni. Gunyuk dia suruh Allah. Ini kembali kali. Suruq besoq nain. Oh, soleh anu suruq besoq nain dulu baruq isin beseraup ni batal-batal ni. Kita beda kan masa, wanda kena mena. Bara yang datang di atas. Jena lanto. Mong termasuk. Mong termasuk. Tidak endah anu. Di kajambo deh dah. Oh, wah. Aku kira malik. Ayo. Kajambo kan aku pernah buang. Lawan yang tak gula nak ruang ini batu. Kena kedok ni. Eh, wan jejehak. Oh, ni tak ada. Nu dalem ndaq penganten. Besoq anu, besoq anu. Besoq itu beketak. Sama dia. Besok itu. Yang B kan di sini. Ntar. Kalau kau tempe. MCTV. Men, dia pinggir. Nih, nih, nih. Iya, orang girang no. Dasar jago. Ah, nih kubur. Weh, wah, peluit lampuh kupine. Anda, kupi. Weh. Weh, kupi mana baca? Wanek jauh-jauh. Wanek jauh, karune ngono. Maling. Hah? Kengal. Channel lo. Hei. Tapi dia channel lah nih. Oh, ini nyala. Kangen. B. B. Hai, P. Eh, nol. Kalau ibu iya lagu channel gue. Iya. Iya, pertama baru dia. Kalau ibu iya. Ini kena jawab dengan lagu. Ngedol dia. Oh, channel. Mbe seninen ja? No, dalem taoq ne. Hai, mariq tie ne, araq bajangan. Sambil ye. Mbe rua pengantin nine? No, dalem taoq ne. Sang liwat publik jaga baruq no mami. Baruq no. Baru telepon. Hah? Bade. Wah, harus sekeq baru ke? Apa sekeq? Motoran. Ah, ada kan. Oh. Ada yang begitu. Au. Iya, wah, pada. Nana. Os. Dan, Bay. Kami ngedan, Bay. PS ni. Lawanan. Ya Allah. Rohani, ada apa? Negara. Yunita. Yunita, Rohan. Iya. Yunita, no. Ronita. Rohan. Itu center mana? Center mana? Boleh bangun kereta tiap meter. Dia tuan kaca dengan. Kira manuk tiara saya kasih dia mero mero. Mero manuk itu no mama. Nih, dulu ya manuk nih, nih, nih. Orang baik. Wah, nih endah nih. Enggak dia. Hei. Kemen. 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 Au. Iya, no, no. Mana ada dukun angkat sakit main? Be, ane bajang-bajang kupi mene unin dengan kelampoh doang. Anu dulu, komplek dulu, baru lupaq. Hai, itu yang tak. Komplek. Jangan komplek-komplek lo jadi tuh basi lo. Di karung-karung dia tak sopoq netan dulu. Sopoq dia dulu. Basi ke meja, Mak. Mau apa no? Manuk. Ayam. Gerang sekali, Len. Hah? Bos, besok naik nak apa aku masih serau ni ha batal-batalnya. Hah? Dia nak panik lah, tapi si lainnya. Sudah lanjut, Cang. Nah. Di ini, sini. Nah, aktif monetisasi ini, dia di atas nih, Pak. Nah. Aktif monetisasi, iya. Nah. Terus. Oh, tuh, pengantin baru. Oke, anu anu anu. Nih, pengantin nih, nih, Yun. No, botak no pengantin. Si gundul. Halo. Kau nyuk belum nelpon, teh. Wah, mbah, mbah, dah. Wah, nelpon, teh. Balik lagi. Aku balik dengan balik. Telepon. Telepon tuh. Tuh, liq pertigaan tuh, seliwanan baru. Mbe? Pertigaan mbe? Lingko lagi no. Perempatan no. Lumayan. Nih, merariq nih. Kepusak ke. Oh, mir ngedan ya ni ke. Tuh, pertama tuh lagi dulu kubur tuh. Tulah ke nih. Ada yang ngentang, ada yang motor ke. Yen mano? Wah, runi berakisah. Mancet ke orang giar ke. Iya, empat. Tuh dalem dah pengantin ini. Lewat di mana tuh punggu. Dua kali gitu, gitu, gitu. Embe lah. Ben be, dan kan mus mai tekan enak, suara nenu dengan barisi bubus kamu. Besok naik. Lalu, ada ombak. Orang rame-rame ono lah. Eh, Papuq Ramet. Piran side? Piran side, Papuq Ramet? Nih ya, duin bagi tungke nih. Ini merariq. Anu biasa lah, ada nina dengan ngarep. Dia pengantin ini. Hemat kita. Oh, dalem dah. Semawa guru. Moga langgeng sampai sat aiq laut. Sampai sat yang pekincu anu nih. Sampai sat aiq laut. Rote member. Terus kena pekincu ane pune mele merariq unin. Oke, oke, geng. Terima kasih. Ayo segera meluncur di markas. Markas Celoka Temukan. Deres, ide deres ya. Lihat jual manuk-manuk dia, dadah. Ini juga manuk inam, inam apa ya? Sama awal berada. Behu, ini kan. Bet, coba di situ dengan boyo. Bet semawa no. Boyo rua. Oh, lueq ucapan selamat. Oh iya, ino ya pengantin ino, ino. Oh iya. Mau guru yang ngasih nyumbang. Eh, Mak, liman nek sugul ngerep dulu. Eh, Mak, di sabo mako, Bud. Boyo. Deh. Sudah lueq nih, geng. Lueq dengan dateng. Bapak Kadus Boroq. Ganu Malaysia menyapa gurun. Sai merariq dia? Gurun Mustamin merariq. Vokalis Temu Karya merariq. Nih, termos itu. Dewa 11 ribu ane. Tut tut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guru Master suruq merariq endah sekali-kali. Aduh. Barang memang dateng nih. Oke. Wih, wih, pegawe balik malik aja. Insyaallah. Udah pada sehat. Oke, geng, pindah jok ke Lombok Girang lai. Muyo garing. Terima kasih. Assalamualaikum.